Bơni abih bang ƀing ayŏng adơi, met wa ƀing ră anai jing tơlơi pơdah đĭ, čang ta mơ̆ng hmư̆ mơ̆ng tơlơi mă bruă hăng ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Yua Yuan ñu tŭ juă ngă sat kơ ană ƀôn sang ta pơ Việt Nam dih, pơ čar Mi, čar Kai mơ̆n. Ta đĕ kơnăp tap mơ̆ng Yuan tŭ juă ngă sat. Anŭn yơh, mơ̆ng anai hmâo sa čô wa ñu rai truh pơ anai čang ră ruai đĭ mơ̆ng tơlơi Yuan tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Tal sa, mơ̆ng tơlơi ơi khua ta Ama Čăm mă bruă hăng quốc tế. Tal klâo, ră ruai đĭ tơlơi pô lĕ hlâo, ră ruai Ơi Adai dŏ bĭt hăng ñu nanao. Anŭn yơh, tơlơi pơdah čang ană plơi pla ta, čang mơ̆ng hmư̆ tơlơi ñu ră ruai. Anŭn yơh kâo pơdah đĭ, jing kâo čang laĭ pô ñu ră ruai tơ̆ng, wa ñu ră ruai čang jang tơt amơ̆. Anŭn yơh, wa ñu ră ruai tơ̆ng. Kâo bơni kơ Ơi Adai, lu lu lăng kâo bơni kơ ơi khua ta Ama Čăm. Lăng kâo kơkuh bơni ơi kơ abih bang kơnung djuai amai adơi ană čư̆ čan ta. Mơ̆ng anai pơtăng ruai hăng tơlơi sĭt Ơi Adai brơi ta. Ơi Adai brơi kâo, brơi kơ abih bang ană adơi kơnung djuai ta čư̆ čan ta, yua kơ kâo ôh. Ơ ană plơi pla, ơ ană čư̆ čan ta, brơi ƀing gih kơnuk. Ră anai, ta tơƀuh rơđah pơdrong. Hlâo anŭn dih ơi khua ta Ama Čăm ñu laĭ ñu hmâo tơlơi tui, quốc tế iâu ñu nao. Ta ƀu ngŏ, ta ƀu tin ôh. 2001 anŭn dih. Ôh, ră anai. Tơl truh 2025 anŭn. Ta ƀu tin ôh. Yua 2025 gĕt gĕt ƀuh yơh. UN Liên Hợp Quốc tê, lĕ anŭn chấp nhận ñu. Lĕ anŭn tui mŭt pơ hăng Smith. Ai ôr Smith. Lĕ anŭn New Zealand dah djŏp čar. Ƀing čar rŏng prŏng prŏng soh. Ñu hmâo păn ƀuh sa boh ƀing čar. Gah tơlơi đaŏ anŭn. Samơ̆ lu hloh anŭn dơ̆ng, lu pơkŏn. Tui, kăn ta lĕ kŏ phŭn, tơlơi đaŏ anŭn. Yua anŭn ta khŏm tin tưởng, ƀu djơ̆ ơi khua pô, tơlơi đaŏ blung hlâo, anŭn kơ pĕ ñu mŭt brơi, čang ƀing ta thâo, ană čư̆ čan ta, Mi, Prăng, Anh, UN Liên Hợp Quốc tê, ñu brơi tơlơi đaŏ blung hlâo. Anŭn dih, ơi khua sa pŏk dŏ ƀu ngui, mơ̆ng ơi hŏm ñu anŭn, ơ ayŏng adơi. Dŏ duah, dŏ rơkâo, tơlơi đaŏ ta. Đaŏ hơget arăng ƀu pơanăn. Pŏk pĕ kơ lĕ đaŏ, tơlơi đaŏ hơget arăng chấp nhận đaŏ kơ, arăng kơ anŭn đaŏ. Ta tui tơlơi đaŏ Hoa Kỳ, tơlơi đaŏ anŭn, anŭn. Mi pô pơjing, tơlơi đaŏ blung hlâo, mơ̆ng Yêsu Krist, pơđing ƀơi lŏn tơnah anai, arăng pơklaih, arăng mơnuih anăm mơ̆ng lŏn tơnah. Yua anŭn ta tui ta thâo krăn tơlơi đaŏ blung hlâo. Yua anŭn yơh, tui kâo hơ̆k mơak, ơ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng ană plơi pla ta. Kâo hơ̆k mơak, mơ̆ng kâo mŭt gah Ama Čăm. Mơ̆n yua kâo ñu mơak, yua hơget. Bruă ñu bruă sĭt, mơta ta ƀuh mơ̆n, mơ̆ng ñu ta hmư̆ mơ̆n. Ta thâo ƀuh mơta ta, mơ̆ng ñu ta hmư̆. Anŭn ta mơak yơh mơ̆n. Yơh, yơh, anŭn lĕ, ta mă ƀuh, mơ̆ng ñu ta mă hmư̆, ta mơak, lŏn čar ta, ta ƀuh ñu sĭt, ñu mă bruă, Ama Čăm. Yua anŭn čang thâo ôh ayŏng adơi. Adai, wa ñu ră ruai kơ ƀing ta. Čang ta hmư̆, tơlơi ră ruai. Ơi khua ta Ama Čăm quốc tế chấp nhận pơjing. Khua Jrai ană čư̆ čan ta. Anŭn yơh, ta thâo krăn, tơlơi mă bruă, ơi khua ta Ama Čăm. Tơlơi sĭt. Ñu ƀuh, ñu dưi ră sĭt. Ñu ƀuh, ñu dưi pơdah đĭ čang ană plơi pla ta mơ̆ng thâo. Tơlơi mă bruă. Lŏn čar, ană čư̆ čan ta, tơlơi sĭt, ơi khua ta Ama Čăm. Mă bruă, hăng quốc tế. Anŭn yơh, ayŏng adơi. Mơ̆ng anai ta hmư̆ lĕ, ñu ră ruai, wa ñu ră ruai čang pơdah đĭ, čang ƀing ta thâo, čang ta hmư̆, tơlơi ñu ră ruai. Anŭn yơh, mơ̆ng anai, mơ̆ng mơi pih rĕ. Bơni abih bang ƀing ayŏng adơi, ƀing ră anai, jing ta năng tơlơi ĕp. Čơ̆ gih tơ̆ng ƀuh, tơlơi ră ruai dơ̆ng, gih đăng ký kênh anai. Anŭn yơh, mơi đăng đĭ, tơlơi pơdah đĭ, ơi khua ñu ră ruai đĭ, mơ̆ng mơi tơngan, mơi đăng đĭ, gih či ƀuh laih, anŭn gih đăng ký kênh anai. Anŭn yơh mơi bơni, ayŏng adơi met wa, amĭ ama, tơnang tơep, mơ̆ng mơ̆ng mơi, ƀing tơ anai laih.